اللہ تعالیٰ چھُ قرآن پاکس منٛز فرماوان، "مےٚ کٔر منت مومنن، اذ بعث فیہم رسولا"، مےٚ ہسا کوٚر یِمن منٛز مبعوث محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سوٗزُن، منت کٔرٕن نہٕ، احسان جُٹلووُن نہٕ کینٛہہ۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نتہٕ چھُ مقدس نبی، بابرکت، مکرم، منت نہٕ کینٛہہ۔ موسیٰ کلیم اللہ، تیُتھ عظمت وول نبی یُس ہم کلام اوس گژھان رۄبس سۭتۍ۔ رۄب فرماوان، "یہِ تہِ چھَنہٕ میٲنۍ منت کینٛہہ، کانٛہہ پرواے چھُنہٕ۔" عیسیٰ روح اللہ، حضرت ابراہیم خلیل اللہ، یِتھی انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام، اللہ تعالیٰ فرمان منت نہٕ کینٛہہ۔ چلو، دُنیاہس منٛز ٲسۍ، یہِ دُنیا کوٚرُن اَسہِ تابع، آسمان زمیٖن، ستارے سیارے آسمان، رۄب فرمان منت نہٕ تۄہہِ کینٛہہ۔ اَسہِ دیُتُن جسم، اکھ اکھ نعمت دِژٕن لازوال، چشمہٕ دِژٕن۔ ساینسٕچ تحقیق چھِ، أکِس أچھ منٛز چھِ 13 کرور بلب، دۄن چشمن منٛز چھِ 26 کرور بلب۔ یِتھۍ کَن دِتِن یِم بیک وقت پانٛژترٕٛہ شتھ آواز بوزن، یِژھ زبان دِژٕن یِم بیک وقت 4000 مزٕ چکھن۔ یُتھ اتھٕ، یُتھ میادٕ، رۄب فرماوان منت نہٕ کینٛہہ، مگر اکھ احسان چھُ میون۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا۔ مےٚ کٔروٕ تۄہہِ اکھ منت، اکھ احسان چھُ میون۔ مےٚ نِش اوس اکھ برگزیدہ نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سُہ کوٚر مےٚ عطا۔ اچھا رۄبا، أمِس کیٛاہ کرُن؟ رۄب فرماوان، "یتلو علیہم آیاتہ"، یہِ بوزنایہِ مےٚ رۄب سُنٛد کلام، یتھ ناو چھُ القرآن الکریم، ذکر للعالمین، ہدی للمتقین۔ یہِ بوزنایہِ قرآن۔ اچھا رۄبا، تٔمۍ قرآن سۭتۍ کیٛاہ گژھِ؟ رۄب فرماوان، بوٗزِو، قرآن سۭتۍ گژھِ کیٛاہ؟ الف لام را، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور۔ یُس یہِ نبی قرآن ہیٚتھ آو تۄہہِ کُن، ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یہِ قرآن وٕچھِو، قرآنس اتھٕ لٲگِو، قرآن پٔرِو، قرآن پرنٲیِو، یہِ کڑِ تۄہہِ انہِ گٹہِ منٛز دوٗر، یہِ انہِ تۄہہِ روشنی کُن۔ یہِ کَرِ تۄہہِ ظُلمات نِش دوٗر، یہِ اَنہِ تۄہہِ روشنی کُن۔ یہِ کَرِ تۄہہِ جہالتہٕ منٛز دوٗر، یہِ اَنہِ تۄہہِ علمَس کُن۔ کیٛازِ؟ أمۍ قرآنَن اگر تۄہہِ پٔتِم ہِسٹری پٔرِو، أمۍ أنۍ تِم اَن پَڑھ، یِم جہالتَس منٛز ٲسۍ، یِم اَنہِ گَٹِس منٛز ٲسۍ، تِم کٔڑِن تَتہِ نٮ۪بر، أنِن قرآنَس سۭتۍ۔ اگر تۄہہِ بہٕ کلام وَنہٕ، مکہ شریفس منٛز یوٚتانۍ مبعوث ٲسۍ گژھنٕے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مکہ کٮ۪ن لُکن اوسا کانٛہہ دیٖن؟ وہ ایک خدا کو چھوڑ کے، تِم ٲسۍ 360 بُتن بٕتھِ کنۍ جُکان۔ اگر بہٕ دوٚیمٮ۪ن الفاظن منٛز وَنہٕ، مکہ کے لوگوں کو نہ کوئی تہذیب تھی، نہ کوئی تمدن تھا، نہ کوئی ادب تھا، نہ کوئی علم تھا، نہ ماں کو پہچاننے والے، نہ بیویوں کو پہچاننے والے، نہ بیٹیوں کو پہچاننے والے۔ تِمن اوس انہِ گوٚٹ بٕتھِ بِہِتھ، تِمن ٲس جہالت بٕتھِ بِہِتھ۔ سُہ اوس سُے قوم، یِم پننٮ۪ن کورٮ۪ن ٲسۍ زندے دفن کران۔ سُہ اوس سُے قوم، یِم پننیو اتھو ٲسۍ بُت بناوان، پتہٕ ٲسۍ تِمنٕے بُتن جُکان۔ سُہ اوس سُے قوم، یِمو اکھ رۄب ترٲیِتھ 360 بُتن بٕتھِ کنۍ پننہِ پیشانی سجدٕ ریز کٔرمٕژ۔ أتھۍ دورس منٛز گوٚو مبعوث محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی صٲبو بوزنو قرآن، صحابہ صٲبو کوٚر لبیک۔ قرآنن دیُت تِمن عزت۔ کیٛازِ؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموکھ، "ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع بہ آخرین۔" فرموکھ، یُس یہِ قرآن چھُنا، یُس مےٚ رۄبن عطا کوٚر، أمۍ قرآنن، ییٚمۍ قومن یہِ پوٚر، أمۍ قرآنن دیُت تتھ قومس عزت، تِم قوم تُلِن آسمانن پٮ۪ٹھ، تِمن قومن دِتُن عروج، تِمن قومن بخشُن مقام، تِمن قومن بخشُن مرتبہٕ۔ وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ، اور بہت سارے قوموں کو اللہ نے ڈبا دیا، بہت سارے قوموں کو اللہ نے غرق کر دیا، بہت سارے قوموں کو اللہ نے تباہ کر دیا۔ وجہ اوس قرآن۔ امی ونان اقبال، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ تِمن میلیو عزت۔ کیُتھ عزت؟ ہائے ہائے۔ ابو بکر اوس صرف ابو بکر۔ ہاں ہاں، ابو بکر اوس صرف ابو بکر۔ ییٚلہِ قرآن سینس سۭتۍ روٚٹُن، قرآن نے اس کو صدیق اکبر بنا کے چھوڑا۔ عمر اوس صرف عمر، قرآن کو سینے سے لگایا، قرآن نے اس کو فاروق اعظم بنا کے چھوڑا۔ عثمان اوس صرف عثمان، قرآن کو سینے سے لگایا، قرآن نے اس کو ذی النورین بنا کے چھوڑا۔ علی اوس صرف علی، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو شیر خدا بنا کے چھوڑا۔ عبداللہ بن مسعود صرف عبداللہ بن مسعود تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو فقیہ اعظم بنا کے چھوڑا۔ ابو ہریرہ صرف ابو ہریرہ تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو محدث اکبر بنا کے چھوڑا۔ ابو حنیفہ صرف ابو حنیفہ تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو فقہ کا امام بنا دیا۔ امام مالک صرف امام مالک تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو استقامت کا پہاڑ بنا کے چھوڑا۔ امام شافعی صرف امام شافعی تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، قرآن نے اس کو ریاضت کا امام بنا کے چھوڑا۔ امام احمد بن حنبل صرف امام احمد بن حنبل تھا، قرآن کو ہاتھ میں لیا، اللہ نے علم کا بادشاہ بنا دیا۔ یہ تو یوت نہیں کہ، بلکہ آگے جا کے کہتا ہوں، عالموں کو علم ملا قرآن کی وجہ سے، حافظوں کو قرآن ملا اب قرآن کی وجہ سے، عالموں کو عزت ملی قرآن کی وجہ سے، حافظوں کو عزت ملا قرآن کی وجہ سے، شہیدوں کو شہادت ملی قرآن کی وجہ سے، قاریوں کو مقام ملا قرآن کی وجہ سے، مفتیان کرام کو عزت ملی قرآن کی وجہ سے، علماء کو عزت ملا قرآن کی وجہ سے، مفسرین کو مقام ملا قرآن کی وجہ سے، محدثین کو عزت ملا قرآن کی وجہ سے۔ آج بھی جو قوم قرآن کو پڑھے گا، سینے سے لگائے گا، عمل پیرا ہو جائے گا، اللہ اس کو بھی آسمان کی بلندیوں پہ ملا دے گا، اس کو بھی عزت اور مقام بخشے گا۔ مگر اسہِ ترٛوو قرآن، ہم ذلیل ہو گئے۔ اسہِ ترٛوو قرآن، أسۍ گٔے رُسوا۔ نتہٕ چھُ قرآن عزت بخشن وول۔ قرآن چھُ کلام۔ قرآن چھُ کلام۔ أمۍ بدلٲوۍ سنگ دِل۔ عمر فاروق چھُنا؟ عمر فاروق رضی اللہ عنہ، یہِ اوس نہٕ دۄہے فاروق اعظم کینٛہہ۔ اکہِ ساتہٕ درٛاو گرِ تلوار ہٮ۪تھ۔ کیٛاہ درٛاو؟ تلوار ہٮ۪تھ۔ دوٚپُن، ہے، ییٚتہِ چھُ کُس تام درٛامُت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تِم ٲسۍ نہٕ نبی مانان۔ ییٚتہِ چھُ کُس تام محمد درٛامُت۔ تلوار ہٮ۪تھ درٛاو۔ دوٚپُن، اَز ژھٕنن نعوذ باللہ قتل کٔرِتھ۔ اَز مٹاو بہٕ نعوذ باللہ اسلامٕچ بُنیاد۔ عمر فاروق درٛاو تلوار ہٮ۪تھ۔ بُتھِ پیوس اکھ صحابی رسول۔ عمر، کوٚت چھُے اِرادٕ؟ عمر فاروق چھُس فرماوان، ییٚتہِ چھُنا یہِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ تِم ٲسۍ نہٕ درود پران کینٛہہ۔ بہرحال أسۍ پرو، تِم ٲسۍ ونان محمد بن عبداللہ، أسۍ چھِ ونان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚتہِ چھُ محمد بن عبداللہ، مےٚ بوٗز سُہ چھُ ونان اکھ خۄدا چھُ، 360 نہٕ کینٛہہ، دپان بیٚیہِ سُہ کیٛاہ تام جادوگر کلام بوزناوان، تٔمۍ ژھٕنۍ نعوذ باللہ سٲنۍ نوجوان تہٕ نوجوان کورِ تباہ کٔرِتھ۔ تِم ٲسۍ بٔڑ تبٲہی ونان یُس نبیَس کُن گژھِ ہا۔ یِتھ کٔنۍ اَز أسۍ، یُس جوان درس گاہ گوٚو، سُہ بنیو دہشت گرد۔ ییٚمۍ ریش تھوو، سُہ بنیو دہشت گرد۔ ییٚمۍ یزار تھوو گۄڈٕ ہیوٚر، سُہ بنیو دہشت گرد۔ یی ٲسۍ کران کُفار و مشرکیٖن۔ یُس تتہِ نبیَس کُن اوس گژھان، یِم ٲسۍ دپان، "یہ گمراہ ہو گیا۔" عمر چھُس ونان، مےٚ بوٗز یہِ محمد چھُ نعوذ باللہ گمرٲہی پھہلاوان۔ اَز درٛاوُس تلوار ہٮ۪تھ، آج کام ختم کر دوں گا۔ مگر یورٕ اوس صحابی رسول، تٔمِس ما گژھِ برداشت؟ تٔمۍ دوٚپُس، عمر، ژٕ کر کٲم ختم، مگر گۄڈٕ ہیٚزیو گرِ خبرا، چٲنۍ یۄس بیٚنہِ چھےٚ نا، أمِس اوس بیٚنہِ ناو فاطمہ۔ دوٚپنَس، بیٚیہِ یُس بیمہٕ لال چھُے، تِم چھِ أمِس محمدس پتہٕ پتہٕ پکان۔ گۄڈٕ سُدھرٲوۍزیکھ تِم، پتہٕ گٔے زیو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ شہید کرنہِ۔ عمر فاروقن ییٚلہِ بوٗز، یہِ چھُنا مُشکِل آسان ییٚلہِ گرِکۍ بٲژ بغاوت کرن۔ عمر فاروق درٛاو واپس، بیٚنہِ وویُن دستک دروازٕ، بیٚنہِ ٲس تمہِ ساتہٕ قرآن پران، بیمہٕ لال تہِ اوس قرآن پران، أمۍ دِژ نٮ۪برٕ آواز، تِمو پرٛزنوو عمر باہر ہے۔ بیٚنہِ ٲس پتہ میون بوے کوٗتاہ جلٲلۍ چھُ، عمر فاروق وننہٕ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو؟ بیٚنہِ تھوٚو جلدی قرآن کھٔٹِتھ، امہِ پتہٕ ترٛووُکھ دروازٕ۔ عمر فاروقن فرمووُکھ، مےٚ ؤنۍ تو پران کیٛاہ ٲسوٕ؟ یِمو دوٚپ، نہ حض، سُہ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ ہٲوِتھ کینٛہہ۔ عمر فاروقن کٔر امہِ پتہٕ مار پیٖٹ بیٚنہِ، تیوٗت لوینس، تٔمِس پھوٚٹ خوٗن۔ امہِ پتہٕ آیے بیمہٕ لال بچاونہِ، تٔمِس تہِ لوے عمر فاروق اتھٕ تُلُکھ۔ تمہِ پتہٕ ییٚلہِ عمر فاروقس زبردست جلال کھوٚت، مگر یپٲرۍ گوٚو بیٚنہِ تہِ لبریز برداشت۔ بیٚنہِ چھس ونان، عمر، ییٚمِس ماجہِ ژٕ چھُکھ زامُت، تٔمِس ماجہِ چھس بہٕ تہِ زامٕژ۔ ییٚمہِ ماجہِ ژےٚ چھُے دۄد دیُتمُت، تٔمِس ماجہِ چھُ مےٚ تہِ دۄد چوٚمُت۔ بوز وۄنۍ، ژٕ چھُکھا دپان تُہۍ کیٛاہ ٲسوٕ ہاوان؟ تتھ چھُ ناو قرآنِ کریٖم۔ ژٕ چھُکھا دپان تۄہہِ چھُوا اکھ خۄدا مونمُت؟ بہٕ چھُسے ونان لا الہ الا اللہ۔ ژٕ چھُکھا ونان محمد کے متعلق کیا خیال ہے؟ بہٕ چھُسے ونان محمد رسول اللہ۔ اللہ ایک ہے، محمد اس کا رسول ہے، قرآن ہماری کتاب ہے، کعبہ ہمارا قبلہ ہے۔ بوٗزتھا اعلان؟ عمر فاروق گٔے نرم، دوٚپنس، بیٚنی، واللہ، دوٚپنس، بیٚنی، قسم چھُم لات عزا سُنٛد۔ تِم ٲسۍ توٚتام لات عزاہس مانان۔ قسم چھُم لات عزا سُنٛد، وۄنۍ نَے لایے بہٕ، مگر اکھ کٲم کر، مےٚ بوٗز محمدس چھُ کُس تام کلام سۭتۍ، تَلے سُہ کلام ہاو مےٚ۔ ہاں، اب قرآن کا اثر چلے گا، اب ہدایت چھا جائے گی۔ بیٚنہِ آیہِ، دوٚپنس، عمر، اتھس کیٛاہ دِمے نہٕ سُہ کلام۔ وجہ، ژٕ چھُکھ مشرک، سون قرآن چھُ ونان، ان المشرکین نجس، مشرک چھُ آسان ناپاک۔ تٔمۍ دوٚپُس، بیٚنی، مےٚ کیٛاہ کرُن؟ دوٚپنس، ژٕ کر سرٛان، ییٚلہِ ژٕ سرٛان کرکھ، بہٕ ہاوے ژےٚ قرآن۔ عمر فاروق گٔے، تٔمۍ اوٚن، سُہ آو سرٛان کٔرِتھ۔ دوٚپنس، بیٚنی، وۄنۍ دِ تہٕ مےٚ قرآن۔ دوٚپنس، بایا، ژٕ بیٚہہ ییٚتھٮ۪ن، بہٕ پرٕ، ژٕ بوز، ژٕ وٕچھ یہِ ما جادو کلام یُس محمد چھُ پرناوان۔ دوٚپنس، بیٚنی، توے پر۔ تٔمۍ کوٚر بسم الله الرحمن الرحيم، طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى۔ بیٚنہِ تُج گردن تھوٚد، عمر فاروقس چھُ چشمو کِنۍ اوٚش جالو۔ دوٚپنس، بیٚنی، بس کر، بس کر۔ یہی وہ کلام تھا جس نے سنگ دلوں کو موم بنا دیا۔ دوٚپنس، بیٚنی، بس کر، مےٚ تہِ نہِ محمد سٕنٛدِس دربارس منٛز۔ امہِ پتہٕ آے، نبی صٲب گٔے کھڑا، ییٚلہِ عمر فاروق وٕچھُکھ، کیازِ عمر فاروق اوس جلٲلۍ۔ اللہ اکبر۔ عمر فاروق وٕچھُکھ، فرمایس، عمر، کیٛاہ حال چال؟ یور کیازِ آیوٕ؟ عرض کوٚرُن، اوٚتانۍ اوس ونان محمد بن عبداللہ، وۄنۍ چھُ کران، یا رسول اللہ، مےٚ تہِ ؤلِو حض دامنس، میں بھی آپ کا غلام بننے کے لیے تیار ہوں۔ نبی صٲب دِژ نار اکھ، اللہ اکبر۔ صحابہ صٲبن ژوٚل نیٖرِتھ، اللہ اکبر، پورے مکہ کی پہاڑیاں گونج اٹھی۔ تۄہہِ چھا پَے یہِ کُس عمر چھُ؟ یہِ چھُ سُہ عمر، یوٚتام اسلام اوس قبول کرنے، یہِ اوس اوٗنٹ رچھان، پتہٕ اوسُس مول خطاب دِوان پامہٕ، دپان اوسُس، عمر گوٚبرا، اوٗنٹ چھُے نہٕ تگان وُنہِ رچھِنۍ کینٛہہ۔ بہٕ چھُس دپان پننِس دورس منٛز کیٛاہ کرکھ؟ اوٗنٹ ٲسِس نہٕ تگان رچھِنۍ، مگر ییٚلہِ قرآن تُلُن، قرآن ایٚکسیپٹ کوٚرُن، اکھ رب مونُن، نبی مونُن، ٲخری نبی، قرآن مونُن، دیٖن کوٚرُن قبول۔ قرآن چھُنا عزت دِوان؟ نبی صٲبو کیٛاہ فرمو؟ إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين۔ قرآن بہت سارے قوموں کو عزت بخشتا ہے۔ قرآن چھُ عزت دِوان۔ یہِ چھُ سُے عمر، ییٚمِس نہٕ اوٗنٹ ٲسۍ تگان رچھِنۍ۔ ییٚلہِ قرآن کوٚرُن قبول، اکھ دور ووت، اورٕ آے عمر فاروق۔ نبی صٲب فرمو، صحابہ، أنا خاتم النبيين، بہٕ چھُسو ٲخری نبی، لا نبي بعدي، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ ختم نبوتس پٮ۪ٹھ چھُ اَسہِ ایمان۔ زور پہن ؤنِو، ختم نبوتس پٮ۪ٹھ کیٛاہ اَسہِ؟ ہمارا نبی کیا ہے؟ آخری نبی۔ اس کے بعد جو کذاب نبوت کا دعویٰ کرے گا، وہ دجال ہے، وہ کذاب ہے، وہ مردود ہے، وہ شیطان کے روپ میں رنگا ہوا ہے۔ جو اس کذاب کو نبی مانیں گے، وہ اس سے بڑے دجال، وہ اس سے بڑے کذاب، اس سے بڑے مرتد۔ یمن سۭتۍ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ تعلق مسلمانن، یم ختم نبوتس انکار کرن۔ نبی صٲب فرمو، أنا خاتم النبيين، بہٕ چھُس ٲخری نبی، لا نبي بعدي، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ فرمووُکھ صحابہ، وۄنۍ اگر ربس آسہِ ہا نبوت چالو تھاوٕنۍ، بوٗزِو تیٚلہِ کُس یِیہِ ہا نبی؟ لو كان بعدي نبي لكان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ابن خطاب ہوتا۔ اللہ اکبر۔ یہِ کُس عمر؟ ییٚمِس مول دِوان پام، اوٗنٹ چھُے نہٕ تگان رچھِنۍ۔ از چھُ سُے عمر۔ نبی صٲب فرماو، اگر مےٚ پتہٕ کانٛہہ نبی آسہِ ہا، کُس آسہِ ہا؟ عمر ابن خطاب ہوتا۔ یہِ چھُ سُے عمر، ییٚمِس مُتعلِق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، فرمووُکھ، اے صحابہ، فرمووُکھ، ییٚمہِ وتہِ عمر چھُ نیران، اس راستے سے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ یہِ چھُ بلال حبشی، جس بلال کے ہونٹ موٹے، رنگ کالا تھا، بلال حبشی آو۔ قرآن چھُنا عزت بخشان؟ عرض کوٚرُن، بہٕ ہا کرٕ اسلام قبول۔ نبی صٲبو پرنو کلمہٕ، قرآن روٚٹُن سیٖنس سۭتۍ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھٔتۍ معراجس، جنتس منٛز ژٲے۔ پانس برونٛٹھ برونٛٹھ بوٗزُکھ بوٗٹہٕ ٹاسراے، پکنٕچ آواز۔ جبرائیل، یہِ کۄس آواز؟ مےٚ برونٛٹھ نَے جنتس منٛز کٕہٕنۍ أژۍ۔ عرض کوٚرُن، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہِ حض تُہُنٛد غلام بلال۔ اللہ اکبر، یہی وہ بلال ہے، ایک دور تھا کوئی نام لینے کے لیے تیار نہ تھا، یہی وہ بلال ہے، کوئی دیکھنا پسند نہیں کرتا تھا، یہی وہ بلال ہے، کوئی خریدنے کے لیے تیار نہ تھا، لیکن قرآن تُلُن اتھس، قرآن لوگُن سیٖنس، اللہ نے ایسا چمکا دیا، بلال زمین پہ چلتا تھا، جنت میں آواز گونجتی تھی، إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما۔ یہِ گوٚو عزت۔ مسلمان کیازِ گٔے رسوا؟ اَسہِ ترٛوو قرآن۔ گرس منٛز چھِ 10 بٲژ، کٲنٛسے چھَنہٕ قرآن پَے۔ یا تہٕ پَرو کٲشُر، یَتھ منٛز کُفُر تہٕ مَزٕ گژھن۔ اَسہِ کٔر قرآنس سۭتۍ ناانصٲفی۔ اَسہِ کیازِ آو زوال؟ تُہۍ پٔرِو پٔتِم ہسٹری پنٕنۍ مسلمانن ہٕنٛز۔ اندلسٕچ ہسٹری پٔرِو۔ 750 ؤرین روٗز اندلسس منٛز اسلٲمی حکومت۔ کیٛاہ روٗز؟ بغداد، سمرقند، بخارا، تتہِ اوس مسجدن شریفن منٛز بخاری شریفُک درس گژھان، قرآن مجیدُک درس گژھان۔ اَز چھُ تِمن مسجدن منٛز شراب خان۔ یِمن شلفن پٮ۪ٹھ قرآن اوس سجٲیِتھ، تِمن شلفن پٮ۪ٹھ چھِ اَز شراب بوتلہٕ، تتہِ چھِ اَز بوٗٹھ، تتہِ چھِ اَز ڈرگ چلان۔ وجہ کیٛاہ چھُ؟ یاد گژھِ تھاوُن، اللہ تعالیٰ ہن چھُ اَسہِ دیٖن کوٚرمُت عطا، وراثتی دیٖن۔ اَسہِ کوٚرُن گرِ بِہِتھ تہِ قرآن عطا، أسۍ زٲے، اَسہِ کھوٗلۍ چشمہٕ، اَسہِ وُچھ مول کران اللہ اکبر۔ أسۍ ٲسۍ مسلمان، اَسہِ کوٚر ربن یہِ دیٖن عطا وراثت طور، اَسہِ کوٚر تٔمۍ قرآن عطا، مگر ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ بے قدری کرو، رب چھُنہٕ پتہٕ نعمتس تھاوان۔ لا تبدیل لکلمات اللہ۔ مسلمان ییٚلہِ بے قدری کرن دیٖنس تہٕ قرآنس، ضروٗری کتھا، رب ما بدلایہِ پنُن دیٖن؟ لا تبدیل لکلمات اللہ۔ سُہ کرِ نہٕ پننِس دیٖنس تبدیل، تیٚلہِ کیٛاہ کرِ؟ تیٚلہِ بدلایہِ سُہ اَسہِ۔ کٕمن؟ ہاں، أسۍ، اللہ تعالیٰ کٔرِن حفاظت۔ ییٚمہِ ساتہٕ مسلمان قرآنس بے حرمتی کرن، اسلامس بے حرمتی کرن، نمازن بے حرمتی کرن، پھر اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو یہودیت میں داخل کر کے، عیسائیت میں داخل کر کے، وہاں سے یہودیوں اور عیسائیوں کو نکال کے اسلام کی خدمت میں لگا دیتا ہے۔ اَسہِ چھُے نہٕ پتہٕ تھاوِ رب دیٖن۔ ویستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم۔ اللہ قوموں کو پھر تبدیل کر دیتا ہے۔ یتھ گرس منٛز نہٕ قرآن گوٚو 24 گٲنٛٹہٕ، نہ گٔے دۄہس تلاوت، نہ گٔے شامس تلاوت۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو کوٚر بیان، فرمووُکھ، پاسہِ ٲخرن چھُ قرآن وۄتھان۔ کیٛاہ چھُ وۄتھان؟ ہاں، پاسہِ ٲخرن چھَو پَے کتھ ونان؟ ییٚمہِ ساتہٕ حض کھرٛۄکھ آسان أسۍ کھالان تہجد ٹایمس، أسۍ ما چھِ نٮ۪ماز گُزار تہٕ کۭتہن دادٮ۪ن وَدو؟ أسۍ وَدوا رِشوتس پٮ۪ٹھ، أسۍ وَدوا پھُکی کامہِ پٮ۪ٹھ، أسۍ وَدوا شرابس پٮ۪ٹھ، أسۍ وَدوا بے حرمٲیی پٮ۪ٹھ، أسۍ وَدوا بے حیٲیی پٮ۪ٹھ، أسۍ وَدوا قرآن نہ پرنس پٮ۪ٹھ؟ سُہ کُس گۄناہ یُس نہٕ اَسہِ کوٚر؟ ہائے افسوس، ہم نے بنی اسرائیل کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ اَسہِ ترٛوو بنی اسرائیل تہِ پتھ۔ استغفر اللہ، أسۍ کۭتہن گۄنہن وَدو، مگر شُکر تس ذاتس کُن، الحمدللہ۔ راتس چھِ بے نمٲز، بے حیٲیی چھِ کران، سوٗد کٲم تہِ چھِ کران، پھُکی کٲم تہِ چھِ کران، رِشوت تہِ چھِ کھٮ۪وان، صُبحن چھُ فرشتن اَتھہِ رِزق سوزان۔ الحمدللہ۔ پاسہِ ٲخرن چھُ، ییٚلہِ نہٕ قرآن کُنہِ گرس منٛز تلاوت گٔے، قرآن چھُ پاسہِ ٲخرن کھڑا گژھان، چھُ ربا یہِ گرٕ کرُن تباہ۔ یہِ گرٕ کیٛاہ کرُن؟ یہِ گرٕ کرُن برباد۔ یتھ ما تھاو کانٛہہ حفاظت۔ اسہِ ما پوٚر؟ یِمو قرآن پوٚر، تلاوت کٔرٕکھ، بُتھ وُچھُکھ قرآنس، قرآن چھُ کھڑا گژھان۔ دپان چھُس، ربا، یتھ گرس حفاظت، یتھ سکوٗن، یتھ کر اطمینان عطا، یِم بچاوُکھ مُصیبتو نِش، آفاتو نِش۔ قرآن ییٚلہِ دُعا کرِ، سُہ گژھِ نہٕ رد، سُہ گژھِ نا قبوٗل؟ سُہ گژھِ رد؟ اسہِ ییٚلہِ نہٕ پوٚرہُے، اسہِ دِژا پننٮ۪ن شُرٮ۪ن قرآنٕچ تعلیٖم؟ ژےٚ سوٗزُتھ 6 گٲنٛٹن سکوٗل، زانٛہہ سوٗزتھے نا تورٕ مکتب أڑِس گٲنٛٹس۔ اسہِ تھٲے قرآن نِش دوٗر، اسہِ بنٲے ڈاکٹر، اسہِ بنٲے انجینئر، اسہِ بنٲے پروفیسر، اسہِ بنٲے ماسٹر۔ بہٕ چھُس نہٕ ونان ڈاکٹر بنُن چھُ غلط، بلکہِ بہٕ چھُس دپان مسلمان ڈاکٹر ہونا چاہیے، یہ ہماری شان ہے۔ مسلمان گژھِ انجینئر آسُن، یہ ہماری شان ہے۔ مسلمان گژھِ پروفیسر آسُن، یہ ہماری شان ہے۔ یہِ گژھِ ماسٹر آسُن، بلکہِ بہٕ چھُس دپان آفسن منٛز گژھن آسٕنۍ عدل، انصاف کرن وٲلۍ مسلمان، یِم عدل تہٕ انصاف کرن آفسن منٛز۔ یہِ چھِ شان سٲنۍ۔ اگر ڈاکٹرس چھِ 60 لچھ لٲگِتھ، ماسٹر جی یس 60 لچھ لٲگِتھ، انجینئرس 60 لچھ لٲگِتھ، وُنہِ چھُنہٕ تٔمِس التحیات یاد کینٛہہ، وُنہِ چھُنہٕ تٔمِس دعایہِ قنوت یاد کینٛہہ۔ یہِ چھُنہٕ افسوس؟ ہاں؟ تٔمِس مٲلِس کوٗتاہ افسوس چھُ، ییٚمۍ 50، 60 لچھ لٲگۍ پننِس گوٚبرس، بنووُن افسر، پگاہ گُزریو یہِ نیٚچوٗ، پگاہ گُزریو مول، نیٚچوٗ چھُنہٕ ہٮ۪کان جنازٕ پٔرِتھ، پتہٕ چھُ مولوی صٲبن ژوٗرِ ژوٗرِ کران فون، مٲلِس پٔرۍتو جنازٕ۔ یہِ کۭژاہ افسوس چھُ۔ ہتا ژےٚ 60 لچھ لٲگی مٲلۍ، مے پٔرن تانۍ گٔج۔ یہِ چھُنہٕ تٔمِس نیٚچوِس افسوس، تٔمِس پٮ۪ٹھ چھُ اکھ افسوس، دۄگنہٕ افسوس چھُ أمۍ سٕنٛدِس مٲلِس پٮ۪ٹھ۔ چھا؟ اولاد چھُ سرمایہِ۔ یہِ چھُ رۄب سُنٛد امانت۔ اتھ امانتس مہ کٔرِو خیانت۔ کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموو، ہر گریُک خاندار چھُ گریُک ذمہ دار۔ أمِس یی پوٗچھ تاچھ کرنہٕ، أمِس مٲلِس، اولادن کِژھ تربیت کٔرٕتھ۔ اگر یہِ مول اوس پانہٕ پانٛژھ ٹایم نماز پران، قرآن پران، تہجد پران، اشراق، چاشت، اوابین، دعائے صبح تہٕ اورادِ فتحیہ پران، مگر وُنہِ چھُنہٕ شُرٮ۪ن کوٚرمُت التحیات یاد، وُنہِ چھُنہٕ شُرٮ۪ن دعائے قنوت کوٚرمُت یاد۔ ان کے بچوں کو اللہ بعد میں گھسیٹ لے گا، پہلے اس باپ کو گھسیٹا جائے گا۔ أمِس کتہِ ترٛایہِ پروردگار، ییٚمۍ پانس بُتھِ کنہِ کٔرِ پنٕنۍ اولاد تباہ؟ اَسہِ چھُ باسان دیٖن چھُ یُتُے، 3-3 ساس لباس لاگُن اولادس، سیٖمِکۍ ٹھوٗل دِنۍ، یِمن سۄ ٹوٗرۍ دِنۍ صُبحٲے، یٹھرٲومٕتۍ چھِکھ۔ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ کٲلۍ کٮ۪تھ تام تھوٚمُت چھُ تٔمۍ بے نمٲز، یٹھروومُت چھُکھ۔ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ کٲلۍ کٮ۪تھ تام تھوٚمُت چھُ تٔمۍ قرآن نِش دوٗر۔ یہِ مول کُس جواب دی پروردگارس؟ دپان، بہٕ چھُسن اہل و عیال کھیاوناوُن، یہِ چھُنہ جہاد؟ جہاد گٔیے ییٚلہِ ژٕ أمِس روحس تہِ دِیکھ غذا، ییٚلہِ ژٕ أمِس جسمس تہِ دِیکھ غذا۔ جسم چھُ بنیومُت میٚژِ۔ ییٚلہِ أمِس جسمس بۄچھِ لگہِ، اتھ کھالن یٔڑ تِم چیٖز، یِم کتھ بنے؟ میٚژِ۔ یِم ژےٚ أمِس مُجہِ گۄگجہِ دِژتھ نا، سیٖمِکۍ ٹھوٗل تہٕ سۄ ٹوٗرۍ، أمۍ سٕنٛز یٔڑ کھسہِ جسمٕچ۔ کمِچ؟ روح چھُنہٕ بنیومُت میٚژِ۔ روحٕچ یٔڑ کھسہِ نہٕ یِمو چیٖزو سۭتۍ۔ روح چھُ امرِ الٰہی۔ روحٕچ یٔڑ کھسہِ نمازِ سۭتۍ۔ روحٕچ یٔڑ کھسہِ قرآن سۭتۍ۔ روحٕچ یٔڑ کھسہِ اللہ اللہ کرنہٕ سۭتۍ۔ ژےٚ کٔرتھس جسمس تربیت۔ پرٛٮ۪تھ کُنہِ منٛز چھُکھ ہوشیار۔ پرٛٮ۪تھ کُنہِ منٛز چھُ مول ہوشیار تہٕ بیدار۔ صرف چھُ شۄنٛگِتھ دیٖنس منٛز۔ زانٛہہ کوٚرُن نہٕ غور فکر، مےٚ چھا أمِس نیٚچوِس نماز یاد؟ یہِ ڈاکٹر بنیو، یہِ پروفیسر بنیو، یہِ انجینئر بنیو۔ زانٛہہ کوٚرُن نہٕ سوال، أمِس چھا تحیات یاد؟ أمِس چھا دعائے قنوت یاد؟ أمِس چھا نبی سُنٛد دروٗد یاد؟ أمِس چھا تگان وضوٗ کرُن؟ استغفر اللہ۔ یہِ قوم ڈُبیو۔ اَسہِ کٔر دیٖنس بے حرمتی۔ اللہ دیکھ رہا ہے۔ اَسہِ نِش چھِ پاسٹ ہسٹری موجوٗد۔ قوم ثمودن کٔر پننِس دیٖنس بے حرمتی، اللہ نے ان کو ملیا میٹ کر دیا۔ قوم عادن کٔر پننِس دیٖنس بے حرمتی، اللہ نے ان کو ملیا میٹ کر دیا۔ قوم عادن کٔر پننِس دیٖنس بے حرمتی، اللہ نے ان کو ملیا میٹ کر دیا۔ سُہ دۄہ چھُنہٕ دوٗر، یہ قوم بھی تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے۔ وہ دن دور نہیں، اللہ قوم ثمود کی طرح آسمانوں سے پتھر برسا دے گا، ہواؤں کو پاگل کر دے گا، سمندروں میں آگ لگ جائے گی۔ یتھ قومس کرِ ہا تباہ، مگر وسیلہ چھُ محمد رسول اللہ۔ تٔمۍ سُنٛد چھُ پاس، وُنہِ چھِ رۄبن یلہٕ ترٲومٕتۍ۔ وگرنہ جوان یُس راتس چھُ بے حیٲیی کران، سٲری جوان چھِنہٕ ہِوی، یِم راتس چھِ یِمن رٔنڈین بالی وُڈ تہٕ ہالی وُڈس بُتھ وُچھِتھ سوٗد خوری کران۔ ملازم سٲری چھِنہٕ ہِوی، أڑۍ چھِ چاہے ہِنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ دۄہس راتس لُٹا رہے ہیں۔ لچھ رۄپیہِ چھُ ملازمس تنخواہ، 300 زینن وول یُس دۄہس مٔزوٗر چھُ بِچور خوٗن پسینہ اکھ کران، تٔمِس چھُ رِشوت ژھاران، ڈُبا رہا ہے قوم کو۔ سکوٗلن منٛز ماسٹر ڈُبا رہے ہیں قوم کو۔ سٲری ماسٹر چھِنہٕ ہِوی، سٲری سکوٗل چھِنہٕ ہِوی۔ ییٚتہِ کس ودو؟ آفسوں میں بھی اکثر بے دین پڑے ہیں، اسکول میں اکثر بے دین پڑے ہیں، گاؤں میں ذمہ دار بے دین پڑے ہیں۔ أسۍ کوٚت گژھو؟ ہم کون سا خواب دیکھیں گے؟ انقلاب کا، نظام مصطفیٰ کا؟ یہِ روزِ خواب ہی۔ وہ جو خواب تھے میرے ذہن میں، نہ میں کہہ سکا، نہ میں لکھ سکا، زبان ملی تو کٹی ہوئی، قلم ملا تو بکا ہوا۔ یہِ قوم ڈُبے سورُے، اَسہِ ڈُبے رہبر، اَسہِ ڈُبے مقتدی۔ یہاں یہ اس حمام میں سب کے سب ننگے ہیں۔ یتھ قومس کُس ودِ؟ مےٚ چھُنہٕ ماسٹرن تہٕ ناو، طائفُک سفر تہِ گوٚو مٔشِتھ، جس میں نبی کو خون بہانا پڑا۔ ییٚتہِ گوٚو فاطمۃ الزہرا کا وہ لال حضرت حسین، کربلا کا میدان بھلا دیا۔ جنگ بدر بھول گیا، جنگ احد بھول گیا، غزوہ تبوک بھول گیا، صحابہ کا وہ پیٹ پر پتھر باندھنا بھول گیا، نبی کا پیٹ پر پتھر باندھنا بھول گیا۔ یہِ قوم ڈُبیو سورُے۔ بہٕ چھُس دَپان، یِم کورِ کُس جواب دِن فاطمۃ الزہراہَس؟ یِم جوان کُس جواب دِن تٔمِس نبیَس؟ یِم راتَس بے حیٲیی وُچھِتھ تَسے ما چھُنہٕ گژھان کینٛہہ؟ کس پر ہم روئیں گے؟ ییٚتہِ زِٹھۍ بے دیٖن، لۄکٕٹۍ بے دیٖن، یہ قوم ڈوب گیا، یہ قوم ڈوب گیا۔ اقبال، تیری قوم کا اقبال کھو گیا۔ احساسٕے چھُنہٕ کٲنٛسہِ۔ نبی صٲبُن سُہ طائفُک سبق کٔرِو یاد، تِم کٲفِر ٲسۍ کَنہِ لایَن۔ پَتہٕ گوٚو نبی صٲب اَکہِ لَٹہِ بے ہوش، تِمو ترٛٲوٕس ترٛیش، دوٚپُس، "محمد وۄتھ۔" نبی صٲبَس باسیو، یِمَن آو اِنصاف میون، تِمو دوٚپُس، "ژےٚ چھے پَتہٕ ژےٚ کیٛازِ ترٛٲوے ترٛیش؟ اَسہِ دوٚپ، ژٕ گژھکھ بیدار، بییہِ دَوَکھ دورٕ اور۔" نبیَن دوٚپُکھ، "بہٕ کیٛازِ دَوٕ؟" دوٚپُس، "اور پتھر برسائیں گے۔" نبی صٲب چھُ برونٛٹھ برونٛٹھ ژَلان، پتہٕ پتہٕ چھِ کَنہِ لایان۔ استغفر اللہ، کٲنٛسہِ چھُنہٕ احساس دیٖنُک۔ یِم جوان، یِمن خٲطرٕ چھُ نبیَن ووٚدمُت، اَسہِ نہٕ مٲلِس ماجہِ نہٕ احساسٕے۔ یہِ چھُ امانت پروردگار سُنٛد۔ اللہ تعالیٰ لاگہِ مٲلِس تہٕ ماجہِ رز گز۔ ییٚمِس ماتحت شُرۍ چھِ، اَتھ چھُو جواب دیُن، اَتھ چھُو جواب دیُن۔ اس امت کے لیے نبی نے رویا ہے، وہ تڑپ رہا ہے آج بھی روضۂ رسول میں۔ ییٚمہِ ساتہٕ جوانن ہٕنٛز بدکٲری چھِ پیش گژھان، نبی تڑپ رہا ہے۔ ییٚمہِ ساتہٕ رِشوت چھُ گژھان مُلٲزمَن ہُنٛد دور، نبی تڑپ رہا ہے، کس کے لیے میں نے رویا تھا۔ ییٚمہِ ساتہٕ کورٮ۪ن ہُنٛد بے پردگی تہٕ بے حیائی دور چھُ گژھان، وہ رو رہا ہے۔ یُس قومس نبیَس ودناوِ، اس قوم کا زوال کیا ہوگا؟ اس قوم کا اور کیا ہوگا؟ کَنہِ چھا اَسہِ علاج؟ فداک امی و ابی، قدمیک یا رسول اللہ۔ سون مول موج گژھِ حظ قربان۔ آپ کا خیرات ہے۔ ہم مسلمان ہیں، آپ کا خیرات ہے۔ یا رسول اللہ، ہم انسانی شکلوں میں محفوظ ہیں۔ چون خیرات حظ، چون صدقہ حظ۔ وۄنۍ ووٚن رۄبَس پانے، دوٚپُس، یَتھ اُمتَس کر رحم، ہم ڈوب گئے۔ اقبال، تیری قوم کا اقبال کھو گیا۔ ماضی تو سنہرا تھا، مگر حال کھو گیا۔ وہ رعب و دبدبہ، وہ جلال کھو گیا۔ وہ حسن بے مثال، وہ جمال کھو گیا۔ اڑتے تھے جو فضاؤں میں، وہ شاہین نہ رہے، باذوق نہ رہے، وہ ذہین نہ رہے۔ اقبال، تیری قوم کا اقبال کھو گیا۔ پننیو اتھو مِٹٲوۍ اسہِ اولاد۔ مول چھُ پانہٕ وُچھان کورِ بے حیٲیی کُن پکان، احساس چھُس نہٕ گژھان۔ فاطمۃ الزہراہس ما آسہِ وُنکیٚس دِلہِ مبارکس تکلیف واتان؟ 14یِم زوٗن درٛاے، نبی صٲبو کوٚر دیٖدار، صحابہٕ صٲبو کوٚر دیٖدار، فاطمہ کورِ فرمووُکھ صُبحن، فاطمہ کوٗر، ژےٚ وُچھُتھ؟ نہ حظ یا رسول اللہ۔ کیٛازِ؟ فرمووُکھ، غٲر محرمن ہٕنٛزٕ نظرٕ آسہٕ سارنٕے ہٕنٛزٕ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ۔ مےٚ دوٚپ، ییٚلہِ بہٕ تہِ ترٛاوٕ نظر، تِہٕنٛزٕ نظرٕ تہٕ میٛانہِ نظرٕ مِلن، یہِ گژھِ زِنا۔ کانٛہہ چھُنہٕ احساس، کوٗتاہ واز بوٗز اَسہِ اَز تام۔ ہِشی کتھا۔ أسۍ چھِ کٲفرن لیٚکھ کڑان، مُلٲزمس آوا حُکُم تہٕ پٮ۪ٹھٕ اعلان، ژٕ رٹ رِشوت مُسلمانس؟ اَسہِ ہے رنٛگہٕ وول یور، سُہ تہِ چھُ دپان چاے۔ دارِ وٲلۍ یِن، تِمن چھُ آسان دارِ پوٚٹ ٹھاسناونٕچ چاے۔ یہِ تہِ چھا مودی سٲزِش؟ برایہِ وول یی دپان چاے، یہِ تہِ چھا سٲزِش؟ صبحن کٔمۍ دوٚپُے ژےٚ 10 بجہِ نِندرِ وۄتھ، یہ بھی سازش ہے حکومت کی؟ دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگی ہے گھر کے چراغ سے۔ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے رہزنوں سے گلہ نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے۔ ژٕ تہٕ بہٕ چھِ رہبر۔ اَسہِ کوٚر نبیَن یہِ دیٖن حوالہٕ۔ تٔمۍ دَپے، یَتھ کٔرۍزیو رٲچھ۔ یہِ چھُ مےٚ شیرمُت پنٛنہِ خوٗنہٕ سۭتۍ، پنٛنیو صحابہٕ صٲبو سۭتۍ، پنٛنیو اہلِ بیتو سۭتۍ۔ اَتھ کٔرۍزیو رٲچھ۔ ژےٚ تہٕ مےٚ گِنٛدُس ژۄچہِ۔ اَسہِ کَرِ دیٖنَس ژۄچہِ۔ وُنہِ چھُ موقعہٕ، وُنہِ چھُ موقعہٕ، وُنہِ گوٚو نہٕ ژیر، وُنہِ گوٚو نہٕ ژیر، وُنہِ کَرو توبہٕ۔ ففروا الی اللہ۔ رۄب چھُ اِنتظارَس، بے نمٲزۍ کٔرِنۍ توبہٕ، اب اللہ کی طرف آئیں گے۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم۔ رۄب چھُ پیاران، ہے اِنسانو، بلایہِ لگہو، تۄہہِ کٔمۍ کٔرِو مےٚ کریم رۄبس نِش دوٗر؟ ؤلِو مےٚ کُن، ؤلِو مےٚ کُن، بہٕ چھُسو پیاران۔ ژیر گوٚو نہٕ وُنہِ، کیازِ أسۍ چھِنا نبی سٕنٛدۍ اُمتی۔ رۄب فرماوان، شٲعر کران ترجمٲنی، ہم تو مائل بہ کرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں۔ رۄب فرمان، بہٕ کرٕہا کرم، بہٕ کرٕہا مغفرت، ؤلِو، ہم تو مائل بہ کرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، ہم راہ دکھلاوے کسے، کوئی رہروِ منزل ہی نہیں۔